ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ཡང་གཟིགས་ས་ཛད་དེ། དེ་ནས་དག་ས་དག་སི་གི་ན་ཐུག་སྟེ་ཐུག་སྟེ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཨིན་ནོག། དེ་ནས་ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཙ་ན་གོ་མ་དང་པོ་རང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཙ་ན་དེ་ནས་ང་ཡོན་ཏན་ལ་སུངས་སི་དཔོན་པོ་ཙོགས་ཡར་ང་ཞའི་ཀོན་སལ་ཙོགས་ཁུ་ན་ཙ་པིག་རིག་ཁོང་ཟུག་རིག་ད་ཅི་ཟེར་ཙོགས་ད་བ་རེ་ཟེར་ནོག་བ་རེ་མི་རོགས་པ་ད་ཁོང་ ཁོ་རང་དཔོན་པོ་སོང་པ་ཟེར་ཁག་ང་དེ་འདོད་སོང་པ་ང་ཞའི་དེ་ནས་ཟུག་ཤིག་ང་ཞའི་ཡུལ་ལ་དགེ་རྒན་མི་ནུག་ཟུག་ཤིག་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་མི་ནུག་ཟེར་ཁན་ཅི་ཐོང་རིག་བཏགས་པ་སང་ན་ང་རི་གཉེན་དྲུང་པོ་ཚ་བོ་ཚ་བི་ཚང་མ་ཟེར་ལོ། དེ་ནས་ཁོང་ང་རི་གཉེན་དྲུང་པོ་ཚ་བོ་ཚ་བི་ས་ཀ་ཙ་པིག་སིལ་ཁན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་སིལ་ཁན་ནི་ནོག། ང་མ་སིལ་ཁན་ཨན་པར་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཨན་པར་སོང་པ་སང་ན་ང་ཟུག་ཟུག་རི་བི་ཌིའོ་ཅོ་སེ་དེ་ནས་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ཅིག་ཕེ་ཁག། ཡུལ་ལ་དེ་ནས་ང་སི་པན་འདུག་ཁག་ལོ་ 24 འདུག་སྤིན། དེ་སྟིང་ན་ང་པེན་ཤིན་ནི་མིན་ཁག། དེ་སྟིང་ན་ཡུལ་ལ་ཡང་ཡུལ་ཁུ་ན་ག་ཟུག་འདུག། ང་དེ་ཡུལ་ལ་ག་ཟུག་ཅིག་ཡར་རྒྱས་ཤིག་མ་ཆགས་འདུག། དེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་ཟུག་སོང་པ་ཡ་ལེ། ཙ་པིག་ཞིག་ཡོང་ཆ་མེད། ད་རང་ཡུལ་ལ་དད་ཟེར་ཁན་པོ་ཡུལ་ལི་དད་ལམ་མི་ནུག་སམ་སི་ལམ་མི་ག་ཤུང་སི་འདུག་སྤིན། ལམ་འགྲུལ་པིན་ལ་ལྷབ་ལེབ་པར་དུ་ང་མ་ན་འདུག་སྤིན་མང་ཆེ་འདུག་སྤིན་ཡ་ལམ་ཁྲི་ཀ་ད་ལ་ཁ་ཏག་སྐ་རེ་ཨི་ལམ་པོ་ཅོ་ས་སབ་ལེ་མོན་ཤི་གུ་ན་ཀྱག་དག་ས་ང་ཟ་སམ་པེ་ས་པེ་མོན་ཤི་ནོ་ཕྲིན་ལས་ཁོང་རྟགས་མ་ཅིག་ན་ཡུག་སོང་ཁོང་ཁ་ཏག་སི་ཀ་རེ་པི་ཤུ་ཏི་ན་རྒྱན་ན་པི་ཤུ་ཏི་ན་ཡོག་ མི་ཤེ་ཏི་ན་རྒྱན་ན་སམ་བོག་ཚང་མ་ཅོ་ཅུག་སྤིན། དེ་ཁྲི་ཀ་ད་རེ་ལག་ན་ང་བཀའ་བཀྱོན་ན་ཕོག་པིན། ཁྱེད་རང་མ་ན་མེན་ཀ་ལ་ཆོག་དུས་ཚང་མ་སམ་བོག་ས་ཅོ་སི་ཁྱེད་རང་བདེ་བ་ཡོང་ས་དགའ་བ་ཡོང་ས་དེ་ཙོགས། དེ་ནི་དོ་ཙོགས་པོ་ང་རང་ཙ་པིག་ཞིག་ལམ་པོ་ཅོས་ཏང་ན་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་གི་བོང་བུ་རྟ་བོང་ཁྱེད་ཅག་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆགས་ས་ཅོ་ཅུག་སྤིན། དོ་ཙོ་ན་ང་ས་ཟུག་རིག་ཅོ་སེ་ཡང་མ་ཅི་ཡོག་ད་མ་སྐ་ཟ་ལྕགས་མ་ཟ་དོ་ཙོགས་ཏང་སེ་ཡང་ཟུག་རིག་ཁོང་མོ་ཤི་གུ་ན་ཡུག་ཞུ་སེ། ཁྲི་ཀ་ད་ས་པུ་ནོ་ཀ་ཆོ་ཙམ་ཕོག་པིན། ཡ་ཀ་ལོ་བང་བ་ན་ཧྲན་ཏེ་ཕོག་པིན། ང་དོ་གུ་ཏ་མ་ན་ཁོ་ཕོག་ན་ཅང་མ་སོང་མ་དེ་ཡུལ་ལ་ལ་ཞིག་ལམ་ཙ་པིག་ཞིག་སམ་བོག་ཅིག་ཐག་པ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 1 ཨ་དཱ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཡིན་ནང་དོ་ཕན་ཐོགས་ཆགས་སམ་སེ་ང་དོ་མི་མང་ལ་ཡང་ཕན་ཐོགས་བོང་བུ་ཞིག་རྟ་བོང་ཁུར་ན་རྒྱབ་པ་ཁུར་རུ་ཆ་སོང་ཏིག་ཏིག་ཆ་ན་ཕན་ཐོགས་ནོག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་བཀའ་བཀྱོན་མ་མང་པོ་ཕོག་ད་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་དེ་ཡང་ཁ་འདུག་ཟེར་ཁན་རིག་ཙོགས་རིག། ཀ་མི་ཊི་ཧལ་མི་ནུག་ཟེར་ཁན་ཙོགས་རིག། ཡོན་ཏན་ནི་དགེ་རྒན་མི་ནུག་ཟེར་ཙོགས་རིག། སུ་ཀུལ་ང་ཅི་ཡུལ་ལ་མི་ནུག་ཟེར་ཚུལ་དེ་ཙ་ན་ཀུར་ཅ་ལ་བེད་པིན་དོ། ཀུར་པི་ཡང་ལྷབ་ཁན་པོ་ང་ཌི་ལིཊ་སོང་དོ། ག་ཌི་ལིཊ་མ་སོང་པའི་ནམ་མ་ན་ཡང་ཡུ་ཊུབ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཞིག་ཉེ་ཞག་བརྙན་ཐུང་ཞིག་གཟིགས་ལ་ཕུལ་ཆ་པིན་དོ། མ་ན་པད་ང་ད་དག་ས་འགྱོད་ནང་པ་ན་འགྱོད་དང་མ་མོ་བེལ་པོ་ཡང་ཕྲུ་གུ་ཚ་ལག་ལེབ་པ་སང་ཐོར་ཡ་ལེ་དོ། ད་ནི་དོ། མ་ན་འཇུ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སོང་པ་ཡ། པེ་ནེ་དེ་ཕྲུ་གུ་ན་ཀུར་ཅི་ན་ཀུར་པའང་སུ་ཀུལ་བ་ལ་བེད་པ་ཏ་དེ་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་གྲུབ་པ་ཏ་དོ་མ་རེ་གཞིག་པ་ས་ན་ཕུར་ཕུ་ཏང་རྒྱུ་མེད་ཀྱང་སོང་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་རི་ཚ་བོ་ཚ་བི་ཨ་ཞང་ཕྲུ་གུ་ཨ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ང་རི་ནོའི་ཕྲུ་གུ་ནི་དེ་ནས་ང་བཀའ་བཀྱོན་སལ་པིན་དུ་ཁྱེད་རང་ཡུ་ཊུབ་ཅོས་སེ་ཡུལ་ལ་བད་ནམ་ ཁྲེལ་བ་ནོག། ཡུལ་ལ་ཁ་མང་པོ་བཏང་འདུག་ཨི་ཟུག་འདུག་ཨ་ཟུག་འདུག་ཟེར་ཅང་ཁོང་མ་ན་ད་ང་ཞ་ཨ་ཞང་ཚ་བོ་ཡང་ང་རི་གཉེན་དྲུང་པོ་ཨ་འུ་ཟེར་ཅང་ནོ་ནོ་ཟེར་ཅང་ཨ་ཞང་ཟེར་ཅང་ཀུན་ནི་དེ་ཡང་ཚ་བོ་ཀུན་ནི་ཟེར་མ་ན་ང་བཀའ་བཀྱོན་མང་པོ་ས་ཁྱེད་རང་འདུག་ཙོགས་ཆོས་སི་བཏང་སེ་ཡུལ་ལ་བད་ནམ་མི་ནོག་ཁྲེལ་བ་ནོག་ཡུལ་ལ་ད་ཁོ་གོར་མེན་ཅོ་ནོག་དོ་ཚུགས་པ་དེ་ཚོ་མ་ཆ་དེ་བཏང་སེ་གཞུང་སེར་ཀ་ལ་ ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོ་དང་ཅི་ཐོང་རེ་ཡོང་ཟེར། དེ་ང་བསམ་ད་ཨན་པད་པོ་ང་རང་ཡིན་པིན་མ་སིལ་ཁན། ཨ་ཀུན་ནི་ང་སང་ཡོན་ཏན་མཐོན་པོ་སིལ་ཁན་ཡིན། མཐོན་པོ་ཙམ་ཞིག་སིལ་ཁན་ཡིན་ན་ 8 པ་ 9 པ་ 10 པ་སིལ་ཁན་ཡིན་ནོག། ཡང་ང་མ་ན་པད་མ་སིལ་ཁན་སོང་པ་དང་ཁོང་ཡོན་ཏན་མཐོན་པོ་སིལ་ཁན་ཡིན་ནོག། དེ་ངས་བསམ་པ་དེ་ཨན་པད་པོ་ང་རང་ཡིན། ཡོན་ཏན་མ་སིལ་ཁན་ནི་མི་ང་ཡིན། ད་མ་སིལ་ཁན་པོ་ཁོང་འགྱུར་འདུག་དུ་ཡ་མཚན་ཅི་སོང་བསམ་པ་ང་ཚ་བསམ། ད་ཅིག་ཆེ་མ་ཡོན་ཏན་མཐོན་པོ་སིལ་ན་མཐོན་པོ་སིལ་ལེ་མ་ན་མགོ་ཁྱོར་ཙོགས་མ་ལ་དོ་ཙོགས་ལ་མགོ་ཁྱོར་ཡིན་པས་བསམ་སེ་ང་ཡང་ཡུ་ཊུབ་པོ་ཏུར་རྒྱུན་མ་ན་ཅི་ཡ་སུའི་ཁ་ཕོག་ན་ང་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཙོགས་འོ་ཟུག་རུ་ཟུག་རུ་ཡོང་འདུག་བ་རག་རེ་ཡ། དེ་ནས་འདུག་མ་ཅོ་འདུག་ག་ལ་ཅོ་རུ་ཁྱེད་རང་འདུག་ཚང་མ་པ་ཏ་མེད་ཀ་ནས་སྤེ་ར་བཏང་འདུག། སྤེ་ར་མ་ན་ཡོད་ཀྱག་པ་ནས་ཁོ་ང་ཡོན་ཏན་མེད་ཀ་ནས་མིག་སོང་པ་ས་ན་ཐ་བ་ཐོ་བེག་ཆེ་འགྲོ་ཆེན་མོ་ཕོག་ཆ་ཞིང་ཚིག་ཅིག་ཡོང་འགྲོ་པ་ན་ཚིག་པོ་ག་ས་འོང་ལེ་ནི་ཁོ་ག་ན་ག་རེ་འོ་ད་ག་ན་བ་ཅེ་ཐ་བ་ཐོ་བེག་ཡོང་ཙོགས་སྤེ་ར་བཞུགས་སེ་ཚིག་པི་ཀ་ དེ་ནས་འདུག་སོང་པ་ས་ན། བཀའ་བཀྱོན་མ་ན་མང་པོ་ཕོག་པིན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཙ་ན། དེ་ནི་ཨི་ཟུག་ག་ལ་ཅོས་སེ་ཨི་ཟུག་སྤེར་མེན་བཏང་སེ་ཨི་ཟུག་ཌི་པར་མེན་ལ་ཕོག་ཆ་སྤེ་ར་བཏང་སེ། ཡ་ཡོན་ཏན་ལ་གཞུང་དཔོན་པོ་ཕོག་ཆ་ཌི་པར་ཨ་ཟུག་ཡང་ཅི་ཟུག་ཡོད་ཆ་མེད་ན་ད། ཨ་ལན་པེ་མི་རིགས་ག་ལི་ཅི་དཔོན་པོ་ཕོག་ཆ་སྤེ་ར་བཏང་སེ་ཨི་ཟུག་ཟེར་ཁན་འདི་གྱོང་། དེ་ང་བསམ་པ་ཨན་པར་པོ་ང་ཡིན། ཧ་ད་ཨན་པར་པོ་ཁོང་འགྱུར་དུ་ཡ་མཚན་འདུག་ཅི་སོང་། མ་ན་ང་ཟ་ཅི་ཐོང་ཅིག་ལང་ཀྲང་ཝང་ཀྲང་ཅིག་མ་ཟ་སྤེ་ར་བསམ་ལང་ཀྲང་དང་མ་ཟ་ག་ནོག། ད་ལང་ཀྲང་ཟེར་ན་ཐ་བ་ཐོ་བེ་ཆ་ནོག་པ་སྤེ་ར་དེ་ང་ཧ་མ་གོ་ལ། དེ་ནས་སྟིང་པོ་ན་ལྟ་ཙ་ན། མ་ན་ང་རང་ལང་ཀྲང་ཅིག་མ་བཏང་ས་མ་ཐ་བ་ཐ་བ་སོ་སོའི་སྤེར་མེན་ཅིག་མ་བཏང་ས་བསམ་བསམ་སོང་ད་ཟག་ས་དང་། ད་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ག་ང་ཧ་གོ་ཡ་ལེ་ད། ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ག་ཅོན་ད་ཁོ་སུས་ཟེར་ན། ཟེར་ཆུག་ཡ་ཅོག་ཡ་སྤ་ན། དེ་ང་སང་ཕུས་པིན་ད་ཡ་སྤ་ན་ཉ་ནེ་ན་ཡོ་མ་ན་ཕུས་པིན། ཡོ་མ་ན་ཉ་ནེ་ན་ཡ་སྤ་ན་ཕུས་པིན། དེ་ནེ་ང་ད་ཀ་རི་དེ་ཡོག་ཆེ་མེད་དེ་ང་མ་ཉ་ག་ཡོང་ཚུན་པ། དེ་ང་ཉ་ག་ཁྱོང་སེ་ང་ཅ་དེ་ཕྱི་ལོ་ཨ་རེ་འབྲོག་ས་ལེ་པ་རབ་ཉོ་ལ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཁོང་ཡོག་མ་པ་ཅོ་སེ་ནམ་འདུག་སུ་དེ་གི་ཉ་ག་ཅི་ཏོ་ལ་ཟེར་ཁ་ཅི་ཟེར་ལོ། རྡོ་ཡིག་ན་ཆུ་ཡིག་ཟེར་ཏེ་ང་། དེ་ནེ་རྡོ་ཅེ་ཆུ་ཅེ་ཅི་ཁོ་དྲ་འདྲེག་ཙོག་ཤི་ཙོག་ཤི་བིང་འདུག་ད་མ་བསམ། ཆུ་ཁོ་ཆུ་ཙོ་ལ་མ་ན་ཆུ་རུ་རུ་ཟེར་འཛིན་ཆུ་སྐད་ཅི་བེ་རོ་པ་རྡོ་སྐད་བེ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་མཚན་ཅི་ཕ་རག་ཅི་འདུག་བསམ་སེ་ན་ང་སང་དེ་ནེ་ད་ཡིན་ཀ་ཁ་ལ་དུས་ཡུག་ཅི་ཕ་རག་ཅི་ད་ཡོང་གོ། ཆུ་སྐད་བེ་མ་ནོག་རྡོ་སྐད་བེ་མ་ནོག་བསམ། དེ་ན་ཙོག་ལ་ཉ་ཡི་ག་ང་སྐད་བེ། ཉ་ཡི་ག་སྐད་དེ་འདྲ་ཅི་པོ་ད་འདྲ་འདྲ་བིང་འདུག་སོ། དེ་ནེ་འུ་ཟུག་སུ་ཟུག་ཤིག་ཅོས་སེ་ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཅེས་པི་ཀ་ན་གོ་མ་ན་གོ་ཟུག་པོ་ཡིན་ན་ག་ཅོས་པིན། དེ་ནེ་ཡིན་ན་ཅོས་སེ་ཇ་ག་ཡི་ཇ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེན་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ཙ་ཅིག་ཐུག་ཤིང་ན་ནི་ཡི་ཇ་དགོངས་པ། དེ་ནེ་ཡི་ཇ་ཙ་པིག་ཐུགས་མ་ཧྲི་སེ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ཟ་གཟིགས་ས་ཟ། དེ་ང་གོ་མ་བི་ཌིའོ་དང་པོ་བི་ཌིའོ་ཅོ་ས་གར་ཡིན། དེ་ནེ་གཉིས་པ་བི་ཌིའོ་ཅོ་ས་གར་ཡིན། དེ་ནེ་ཅི་ག་ཟུག་ཞིག་ཅོས་པིན་ཅི་ཅོས་པིན་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནེ་ཡི་ཇ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཡི་ཇ་གཟིགས་ས་ཟ་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནེ་དང་པོ་བི་ཌིའོ་དེ་ནེ་ང་ཅི་ཟེར་ཆོག་ད་མ་པིག་ཅར་ཆོག་ག་ང་ཤུ་ཊིང་བུ་ཊིང་ཟེར་ཆེ་ཅོམ་ལོ་དེ་ཙོགས་པོ་ལོ། ཇ་ག་ནེ་བཟང་པོ་དེ་ནེ་བཟང་པོ་རིག་གི་ཡིན་ན་ག་ཅོས་པི་ཡ་ལེ། ཀ་ན་ཡུལ་པོ་མཐོང་བཅུག་སེ་དེ་ནེ་ཇ་ད་རང་ཁོ་རེ་ཅོས་ནེ་ཤད་འུ་ཟུག་རེ་ཡོད་པིན། ད་ངེ་ཇ་བི་ཌིའོ་གཟིགས་ཁན་ཚོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་པ་ལེ། ད་དེ་ག་འདི་ག་ཅོས་པ་དེ་ཇ་ག་ནེ་བཟང་པོ་ཅིམ་ན་ཅན་པོ་དུ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་གཞུང་དཔོན་པོ་ཞིག་སྐྱོད་ནང་ལམ་ཅོས་སེ་ནང་དར་ཁོ་ས་ཁན་སྐྱོད་ནང་དུ་དེ་ནེ་ང་ཡུ་ཊུབ་པོ་ཡིན་ན་ག་ན་སྒྲུབ་སེ་ཡིན་ན་ག་ཅོས་པིན། དེ་ཕི་འ་དུ་སྟན་ཡིན་ཡ་ལེ། འདི་ན་ཁོར་པེ་ཡོད་ན་ང་ཅོས་ཡིན་ཡ་ལེ། བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ཇ་ག་འདི་ན་ཡིན་ན་ནེ་བཟང་པོ་ཅིམ་ན་ཅན་ཟེར་ཆེ་མེད་ན་དོ་ཡིན་ན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ག་ན་ང་བི་ཌིའོ་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཉེ་ཆ་མི་མང་ལ་ཕུལ་པིན། ལགས་སེ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན། ང་ཅེ་ཀོན་སེ་ལར་ཟུར་པ་དང་ཀོན་སེ་ལར་དག་ས་ཀ་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་གུན་ནང་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན། དེ་ག་ན་ལམ་ཅོས་སེ་ག་མ་སྐྱོད་ཟེར་ཁན་རིགས་ཙོགས་རིགས་ཡ་ཡོང་གོ་ཤེས་ཀྱི་ན་སྐྱོད་གོ་ཤ་ཡིན་པིན་ཟེར་ཁན་རིགས་ཙོགས་རིགས་ཕུལ་པིན་དོ། དེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ཇ་ག་འོ་ནེ་སྤོས་ཏ་ནེ་ཡ་དག་ས་དེ་ནེ་ཡང་ང་ཡ་མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། དེ་ཡིན་ན་ག་ན་ང་བི་ཌིའོ་དེ་མི་མང་ལ་སང་ཀ་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན། ཨ་ན་ཡུལ་པོ་མཐོང་དུག་ཨ་ལེ། དེ་ནེ་ཡི་ཟ་ཅིག་གི་མི་ནེ་མི་ཞུ་ནོར་འཁྲུལ་ནེ་ལ་དགོངས་པ། དག་ས་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ག་ཟུག་ཅོས་པིན་ཅི་ཅོས་པིན་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་མི་མང་ལ་བརྙན་ཐུང་པོ་གཟིགས་འབུལ་ལ་མ་ཕུལ་ན་དེ་ནེ་ཡུ་ཊུབ་པར་ཁོ་རང་ཆོལ་བ་གྱུར་ནོག། དེ་ཕི་འ་དེ་ནེ་ནོར་འཁྲུལ་ནེ་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་ཡ་ཇུ་ལེ།